Iwui aming AS Shinmi, i Tushar village wui awunganei. Aja shokda khalei otshot hiwui vang AS Thotshang, son of AS Chinaongam, hi Tusharnaonei. Aruirui hi Hungpung Hamleikhongli pamda khaleinei. Shokda khalei otshot hi date 20 May 2025, ngazin pung 2 makhai maikhali, phasā maringphānala pamzali, awui ngasotnao, Bangannaonei, ngasotpa hi gari kasema minei, Abis Uddin alias Jadu kahopa hina yaothuisa da rāhoi. Eina phasā maringphānamnei, chieina Banganpa hina gari lei ina singra thāda yaothuisa da, AS Thotshangwui gari chi singlaga ani yaothuinei. Da mibingwui kahāng athishurda ani hi thāda kali kali khala thāda zangnaolaga ngazin eina tangdala, ngayā shong eina tangdala, chili Lumlao chili vāzangei, Sirok chili vāzangei. Phonda unglaga ngayā hi shimli manung thumnei. Chieina kathākhaila da akhama ngathor hi ava kala chinaongarābingna phāi. Phālala masamphangmanei. Kala ngazinla rarphālui chieina kachikathā ngasotnaobingna, aya ani ngasot zatlaga hithāda yaothui kazat chi thei da hāngi. Chiwui vang eina chilila, arui workshop chilila da phā kajinei. Kha workshop bingna pamda khalei room athumwui kābing chi sholon sāhaisai. Chieina masamphangda shimli hanao. Kha akhama kathā date 22 ngathor hi Hungpung Awungtangwui youth bingna chi vāphālui chieina sholon haisa chi thei, kala athumnala pao katonga chi collect sālaga ningmong haida shim khamong chi shaokhailaga zangkheng tharan, arui AS Thotshang hi panglila khaiwui tak leisai, aoklila khaiwui tak leisai, kala matailāk eina akhung hi rimshat hairasai. Da chi zangtheilaga apam chili hithāda rāngatheinei. Kala thāda ithumwui ningkhamong khangatei akhali, Thotshang hi awui government wui employee akhanei, awui pheisānao kha phungda khalei, kala awui bank account li leida khalei katonga chi lei, lakh akha thing maku shikha da leira da khui. Kha gari chila mipa hina, arui hāngda khalei Banganpa hina thaolaga thuikahainei, awui phone la khuithuikahainei, singthuikahainei, kala awui purse la katonga chi khuilaga zatkahainei. Chieina shokda khalei otshot hiwui vang Tusharwui puna hupuna zakshilāk eina maringkaphā condemn sāi. Kala aja matailāk eina ithumna Governor li memorandum misangkahaiva, 48 hours wui lungli government na hiwui action akha makhuimiakha ithum kathi angun chila makhuimara da makhuikala leida khaleinei. Kala aja JAC na Charter of Account athumna mida khalei katonga chili ithum Tushar village na support sāi. Khanao eina tangda ithum katom chingra. Kala hilila kalikha maheng sangsākha, hili zakshi khameiya, mar khameiya agitation la khuikhavai sāra, khuira kaji hi ithum saklāk einei da thuileikhuida lei. Chieina shilāk kahaiya, shokkahai otshot chi hi hāngkhangainei. Iwui amingna Shomyang Kanghoi, i Hamleikhong tangwui chairman nei. Langmeida aja tuishot shokda khalei mithit hiwui vang JAC wui convener la sāda lei. Chieina hi athang ishi Tushar awunganala hāngki kaji hānghaira awui teomeikha kashok kazang. Kala ishina ara hi tuishot shokhaokida JAC form sākahainei. JAC form sālaga ithumna to His Excellency Governor of Manipur hili memorandum milaga, chili ithumwui khamataiya Charter of Demands. Charter of Demands nava concerned authority bingna within 48 hours li culprit chili book sāmi phalungra. Kala law and order singda khaleibingna, arui AS Thotshangna awui belongings, awui wallet ranu, mobile phone ranu, kala awui gari ranu, kala awui belongings bing chi hanmi phalungra. Langmeida government na shimkhurwui vang machukmilaga ex gratia teomeikha mi phalungra. Chieina chili langmeida a hi under UADC, Ukhrul Autonomous District Council wui assistant teacher nei. Chieina thangmeithui kaja alungli awui shimkhur next kin li, nearest kin li khikha post akha miphalungra kajipa hi, hi ithumwui Charter of Demand na, hi points mati hi. Chieina until and unless ithumwui Charter of Demand chi fulfill masāranglakha, ithum dead body hi receive masāmara kajipa hi, ithumwui khikha kasāna. Laga aja tuishok shokda khalei hili, aja media, ishi Tangkhulwui Tangkhul Express na hithāda rungmilaga, hikathā maringkaphā, hikathā phongshok khavai atam khami vang tarākha ningshida lei, chieina media wui through eina yarui katongalila pokhangaina kajipava, arui hi hikathā heinous crime, thāda mashoklākrang kaji, laga sakshilāk eina sāmilaga hithāda yangthumlaga thāda khikha matheikhami thāda sāda khaleipa hi, yarui katongana hipa hiya next zatvāki kaji mirinli mashok khavai kajipa hi sālaga, yarui katongana support sāmilu kajipa hi, hi media wui through eina pokhangaina. Ningshilāk haira.